بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرف مند بنوک اوروکاک، ننا ہندا کوشست مریک کہ تینا علاقہ نا ہرا کہ صلاحیت آک اریر، ٹیلنٹ آک اریر، وقتاً فوقتاً اوفتو ننا انٹریکشن یعنی ملاقات مرے اور اوفتے نن ہتین، اوفتا جواننگا ہیت آتے نن بنن، نمے ہم بنفن۔ تو دا رد اٹ نن منہ پروگرام کریسن۔ گڑاس شاعر، ادیب، ملک نا صورت ٹی تینا وطاخ ٹی اوفتے ہیسن، نم تو متعارف کریفیسن، اوفتا جواننگا ہیت آتے بنگسن۔ تو جھالاوان نا ہرا کہ خطہ ءِ، سرزمین ءِ، اللہ تعالیٰ دادے بھاز زرخیز جوڑانے، مردم خیزو زمین اسے۔ داٹی جوانو شاعر و ادیب اللہ تعالیٰ ودی کرینے۔ صرف ہیت دادے کہ اوفتے موقع تننگے اور اوفتے ہتنگے تاکہ نن اوفتا خیال ءِ بنن، اوفتا خیال آتا نن فائدہ ہرفن۔ ہندا رد اٹ son of the soil، ہندا ننا علاقہ نا اسہ عظیمو شاعر ئس۔ اونا خیال اس بھاز کڑمبو، علاقہ نا بارٹ، مش تا بارٹ، علاقہ نا جھل، جھر، مال، بئے و بوچ، پھل، بوٹو، دافتا بارٹ اونا بھاز کڑمبو سوچ اس۔ تو اینو ننا وطاخ ٹی حاضر ءِ، کوشست کرون کہ اونا ہیت آتے بنن، نما اونا ہیت آتے شعر شاعری نمے بنفن۔ سائیں، نن تینا پروگرام ٹی بخیر اٹ پانہ نمے۔ بسن خیر اٹ۔ نم تینا پورا پن ءِ پارے۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ شرفدار سنگت آک، اومیت کیوہ جوڑ خیر اٹ مرورے، اللہ پاک نمے کل ءِ جوڑ سلامت کے۔ نن اینو داڑے زکریا شاہوانی صاحب نا وطاخ ٹی اوڑتو ساڑی، اوڑتو مہمان ان۔ دا اونا مہر محبت ءِ تینا لمئی آ زبان کے اور تینا ڈیہہ، تینا دھرتی، تینا ثقافت کن دے و نن قدم ہفنگ ٹی ءِ، گچینو کاریم اس کننگ ٹی ءِ، تو ہندا حوالہ ننے خواہفنے۔ جی سائیں، ننا پن مہر اللہ، قلمی پن شاعری ٹی مہر براہوئی۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ سائیں، مطلب دا پاوہ کہ شاعری نا شوق نمے ہرا وخت آ شروع مس؟ جی سائیں، شاعری نا شوق ننے 1995 ٹی مس۔ او ٹائما نم ہرا عمر نما اسکہ اور اخس ٹی خواناریکہ؟ نن او ٹائما کنا عمر تقریباً اندازہ 8 سال یا 9 سال، ہندا عمر انت ٹی اسکہ۔ صحیح، پرائمری نا اسٹوڈنٹ اس مروس؟ جی، پرائمری نا اسٹوڈنٹ اس اسٹ۔ ننا استاد محترم ایثار حسین ذوق براہوئی اسکہ۔ بالکل، عظیمو بندغ اسکہ، اللہ اودے جنت نصیب کے۔ ننے کرے اردو خوانفیکہ، ننا کلاس ٹی بس۔ تو اوتو اسہ کتاب اس اسکہ، جوہر براہوئی صاحب نا، دانا زیہا لکھوک اس شاد و زباد۔ شاد و زباد، جی، براہوئی نا کتاب اس۔ براہوئی نا کتاب اس اسکہ۔ تو دا کتاب آ اود مطالعہ کریکہ۔ ٹھیک ہے۔ ہرا ٹائما فارغ مسکہ یا سائیڈ آتا مطالعہ کریکہ۔ تو ای اسہ وخت اس توار کریٹ، سر جی دا امرو کتاب اسے؟ پائے دا براہوئی نا کتاب اسے، جوہر براہوئی اسہ شاعر اس ارے، دا اونا کتاب اسے لکھوک۔ جی۔ کنا مطالبہ ہندا مس کہ دا کتاب ءِ کنا حوالہ کر۔ تو ہر سنگت توار کرے، اسکول ٹی ہرا ننا طالب آک اسرہ، کلاس فیلوک اسرہ، دا پائے، پائے کنے مرے دا کتاب ءِ، پائے کنے ملے۔ تو تقریباً نن او کلاس ٹی 22 یا 23 طالب اس، شاگرد اس۔ گڑا استاد پارے کہ ای دادے قرعہ اندازی کیوہ، ہرادے نن براہوئی ٹی خروئیکا پانہ، ٹاس پان۔ خروئیکا۔ خروئیکا۔ دا اینو پوسکنو ٹرم اس ہیل کریٹ۔ جی، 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 خروئیکا۔ پائے خروئیکا کینہ، ہر کس نا پن آن بس۔ کنا است ٹی بس کہ بھئی دا اخہ بندغ آ کنا ہرانگ پن۔ صحیح۔ حالانکہ کل آن مست اولیکو خواہن مطالبہ کروکا ای اسٹہ۔ پران ہرا ٹائما استاد جوڑ کرے، ہخس سنگت اسرہ، ہموخس تعویذ آ بار کاغذ جوڑ کرے، او دافتے مچ کرے، اوار سوار، پائے بابو دا کار اسٹ اسٹ۔ تو ہر کس ہفسا ملسا، استاد تہ خالی اس۔ ای ہرا ٹائما ہفیٹ کہ بھئی دانا تہٹی لکھوک شاد و زباد۔ بس ہر کنا دا کاغذ ٹی دا لکھوک، پائے مبارک مرے نے کتاب نا۔ صحیح، اللہ تعالیٰ کرے نا خوشی پورا کرے۔ الحمدللہ۔ تو کنے ٹی ہمے دے آ کرے، دا شاعری نا شوق ہمو جوہر براہوئی صاحب نا کتاب ءِ مطالعہ کریٹ۔ الحمدللہ کنا ذہن ملنگا، کنا شاعری نا بنیاد جوہر براہوئی صاحب ءِ۔ اونا دا کتاب مس، اوکا پد ننا استاد ذوق براہوئی اسکہ، و پین بھی ننا جھالاوان نا گڑاس شاعر، ادیب، اوفتا بھی گڑاس نن ہیل کرین۔ اچھا، او کتاب آ مست ظاہر ہے نی کتاب نا خواہش کریسس، دانا مطلب دادے کہ نما شوق شاعری نا کنڈا رغبت اسکہ مالو آن؟ جی اسکہ، بالکل اسکہ، لیکن اونو الو، کتاب نن تو الوکہ، او براہوئی لکھنگ، خواننگ، براہوئی نا املا ءِ، دادے ہچ پہہ متو۔ تو ولدا دا کتاب ءِ ہلکس، براہوئی خواننگ مچہ مشکل ارے۔ نے مشکل متو دانا خواننگ اٹی؟ جی، کنے بالکل مشکل متو، انتئے کہ اول تو دادے تم ہجی روانی خنسا کریرہ۔ ہو۔ ٹھیک ہے نا؟ بالکل۔ لفظ ءِ اوکا پد خوانارہ۔ نن ہندا حساب آ دادے ہجی کرینہ، اوکا مستی ننا تینا لمئی دوی زبان اسکہ، نن چائسنہ بھئی دا لفظ ئنا کہ ارے دادے۔ ولدا اردو خواننگ ٹی بھی آسانی مرو نے دا کتاب آن پد؟ بھاز، الحمدللہ، اردو نا املا بھی جوان ئس اور اردو ٹی کنا روانگی بھی بھاز ئس، ای تینا کلاس ٹی اردو خواننگ ٹی بھاز مون آ اسٹ۔ ٹھیک ہے، دا تو مسک شاعری نا کتاب ءِ خواناس، ولدا شاعری نا شوق ہرفینے، اور شاعری ہم امید کہ بھاز کرینورے نم خلقی حساب آ۔ اوکا علاوہ گڑاس اسہ مقالہ ئس نما ای بنگٹ یوٹیوب آ۔ او محمد رمضان زیدی والا کہ ارے ننا شاعر جھالاوان ءِ۔ جی۔ اونا بارو بھاز کڑمبی اٹ لکھاسس اور است پاریکہ کہ اصل ریٹینشن مرے، یعنی کہ بار بار بنفتہ۔ تو مقالہ نویسی ہم کرینورے نم؟ جی بالکل، نثر ٹی بھی کاریم کینہ، مقالہ نویسی بھی کینہ۔ ننا گڑاس محترم ذوق براہوئی صاحب دا دنیا غا ہنانے، اللہ پاک اونا مغفرت ءِ کے۔ آمین۔ اونا یاد ٹی بھی مقالہ اس لکھانٹ، اونا کتاب آتا بارٹ، اونا زندگی نا پہلو آ بھی نظر شاغانٹ۔ صحیح۔ اوکا پد احمد مجروح براہوئی ننا زیدی نا عظیمو شخصیت اس، شاعر اس، او بھی فوت کرے، اونا بھی یاد ٹی مقالہ اس لکھانٹ۔ ایلو ننا جھالاوان نا رسم و رواج، ثقافت، مرک زند، تول بش نا بارٹ بھی کنا مقالہ اس ارے لکھانٹ۔ صحیح۔ ایلو ہلی تا بارو اٹ کہ ہلی نا حیثیت ایلو ساہدار تا کنڈا انتے، ہرا قرآن پاک نا آیات آک اللہ پاک قرآن پاک ٹی کہ ارے فرمائفک ہلی نا دا شان ءِ، تو او بارٹ بھی مقالہ اس الحمدللہ لکھانٹ۔ یعنی پین بھی لکھانٹ، گڑاس مستی بھی انشاءاللہ اومیت ارے لکھسٹ کاوہ۔ اچھا، گڑاس ہرا کہ واقعی ہرا کہ مقالہ تے لکھانس، او بھاز سوچ والا، فکر والا کو، محمد رمضان زیدی والا نا بنگٹ تینٹ۔ جی بالکل۔ او عظیم ہستی اس اسکہ، اسہ ادارہ اس اسکہ باقاعدہ۔ بے شک۔ او تینا ہرا کہ شاعری اسکہ، علم اسکہ، اودے مست ئنا حکیم آتا ہمہ ڈکتو۔ او پاش کرے۔ او پاش کرے اور شاگرد جوڑ کرے اور ہندا وجہ غان کہ ارے اینو زیدی اور اسکول آن زیادہ جوان فنکار اوٹی خلقی پیدا ءِ۔ بے شک۔ مثلاً دہنکہ بشیر احمد ءِ۔ جند ئنا تمارے ذوالفقار زیب ءِ۔ ذوالفقار زیب۔ اوکا علاوہ کہ ارے جمعہ خان مستانہ کنے لگک اونا پیداوار اسے۔ بالکل۔ اور حتیٰ کہ محمد عمر پاریکوئی نا پارہ کہ او ہم محمد مراد پاریکوئی۔ محمد مراد پاریکوئی۔ جی، او اونا بھی شاگرد اس۔ جی، او اوڑا کہ ارے ہندا شاعری نا ہرا شیفی بڑزی اور دا دمبورہ، سرونز، مسیتاری، دانا کہ ارے شیفی بڑزائی، دانا کہ ارے توننگ، دا مکمل ہندا محمد رمضان ءِ کہ ارے او سکھانے۔ تو اونا بارٹ مقالہ اسکہ۔ جی۔ ولدا مرحوم ذوق، اللہ تعالی جنت نصیب کے، او عظیم ہستی اس اسکہ کہ ای کتاب آتے لکھاس۔ دہنکہ نورا مینگل نا کتاب ءِ کہ ای شاعری نا تہ کتاب آکو، ٹھیک ہے۔ جی۔ اور ولدا ہلی تا ہیت ءِ کریس۔ جی۔ ہسٹری ٹی ہم خوانانٹ، انڈو پاک ہسٹری ءِ، دہنکہ اسلامک ہسٹری ءِ، داٹی کہ ننا دا علاقہ خطہ جھالاوان ءِ نا، جی۔ ہنداکا کہ ارے ہلیک ای بادشاہ تے کہ گفٹ ہنانو، تحفہ۔ تحفہ ہنانو، جی۔ او، بالکل۔ واقعی گڑا دا ہلی تا داڑے لکھانو۔ گچینو، گچینو نسب نا ہلی بھاز گچینو مسنے۔ ہاؤ۔ ہرا کہ ارے براہوئی ٹی دافتا پنک ہلی تا اسٹ مریک پنچ کلہنڑ۔ دا بھی بھاز گچینو ہلی نا اسہ نسب اسے۔ دانا پیشانی آ اسہ ٹک اس مریک۔ نک و دوک تہ پیہن مریرہ۔ واہ۔ گڑا رنگ تہ خیسن مرے یا مون مرے۔ ٹھیک ہے۔ رمب ٹی دودینگ ٹی مرے۔ دا مون آٹی، داٹی قدرتی اللہ پاک ہرا پنچ کلہنڑ ارے، ہاں۔ داٹی اسہ وصف اس ہندنو تخانے، دا علامت آک ہرا ہلی ٹی مسو، دا کہ ارے مطلب رمب ٹی اور کہ ارے اونا ہرا خاصیت ہلی نا گچینی ارے، دا کل وصف آک اوٹی اریر۔ صحیح۔ پنچ کلہنڑ، اوکا پد کمیت۔ کمیت او ہرا ہلی۔ ہو، کمیت بھی اسہ کہ ارے، ہاں، انت ہلی نا نسب اس مریک، ایلو سرخندہ۔ سرخندہ۔ ہاں، سرخندہ ہلی تا کہ ارے ہمو پیہن رنگ ئنا ہرا ہلی مریک، اودے کہ ارے سرخندہ پارہ۔ واہ، حالانکہ پیہن سرخندہ، سرخ تو خیسنے پارہ۔ نن تو اسل خیسنے پارہ، لیکن ہاؤ، براہوئی ہرا کہ ارے ہلی تا انت ٹی۔ پیہن آ یعنی کہ جوان انگا نسل ئے سرخندہ پارہ۔ ہاں، جوان انگا ہرا پیہن چوچ انگا ہلی ارے، ہاؤ، اودے کہ ارے سرخندہ پارہ، اور مشکی داٹی اسہ قسم اس پارہ، ہاؤ۔ او نلا مون بٹ مریک۔ ٹھیک۔ اوٹی پین ہچ ٹک مک مفک نا۔ ٹھیک۔ اودے مشکی پارہ، بور بھی داٹی پارہ۔ ہاؤ۔ اچھا، دا رنگ آتو اوار اوار اوفتا خصوصیت آک بھی جتاؤ؟ ہاں، اونا خصوصیت آک بھی جتا۔ رنگ آتو اوار ہر ہلی نا کہ ارے خصوصیت بھی جتا۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ دا ریسرچ کرینوس، گہرائی ٹی ہنانوس، ہرفینوس، دا معلومات مسنے نے۔ جی۔ ٹھیک۔ اسہ ہلی نا رنگ اس پارہ یزیدی بور۔ واہ، واہ، واہ۔ کہ یزید نا ہلی نا رنگ ہندنوس مسنے کہ ارے ہرا امام حسین تو کہ ارے انت کرینے، شہید کرینے، امام حسین تو جنگ کرینے، ہاؤ۔ اونا ہلی نا رنگ اس مسنے، و براہوئی کہ ارے ننا رسم و رواج ٹی دا ہلی نا رنگ ءِ اور دا ہلی اوخسو اہمیت اس اف۔ بھئی دا یزید نا ہلی نا رنگ دہنوس مسنے۔ اچھا۔ ہرادے پارہ یزیدی بور۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ بور۔ بس او خیال اسے، تصور اسے، لیکن جی، بالکل۔ اونا طاقت، اونا رمب، اونا خوبصورتی او جتا او حیثیت اس تخرہ۔ بالکل، بالکل۔ ٹھیک ہے، دا بارٹ بھی نما مقالہ ہے، ماشاءاللہ، بالکل، ماشاءاللہ۔ بالکل۔ دا اوکا علاوہ نن برینہ براہوئی شاعری نا کنڈا۔ جی۔ تو براہوئی شاعری ٹی نما اخس شعر تقریباً لکھانورے اور ہرا صنف آ زیادہ لکھانورے؟ نن سائیں زیادہ مطلب براہوئی خلقی و شعر لکھانن۔ خلقی ادب، غزل لکھانن، گڑاس کہ ارے ماحول نا مطابق آ تینا رسم و رواج، ثقافت، ڈیہہ، جھر، جھل، ڈل، کھائی، خیر، شیلہ۔ اچھا، زیادہ کہ ارے ہرا کہ نی دا پارے پار ننے ماحول ءِ، جی۔ قدرتی آ حسن ءِ، جی۔ اور ہرا علاقہ تعلق تخسہ زیدی، انتہائی خوبصورت علاقہ سے۔ جی، بالکل۔ اوڑے مچاکو، بے شک۔ اوڑے دیکو، زی دیر، اوڑے اصل دیر بھاز مسنے۔ او زی دیر بھاز مسنے، ٹھیک ہے، مچھیک مسنو، شکار آک مسنو۔ ہر گڑا، جی ہاں۔ ٹھیک ہے۔ اوکا علاوہ کہ ارے بزرگ آک اوڑے بسنو، بے شک۔ پڑاؤ کرینو۔ کسر مسنے۔ کسر مسنے۔ ہاں۔ دنکہ شاہ کمال صاحب ءِ۔ بالکل۔ او بسنے، اوڑے تبلیغ کرینے، ٹھیک ہے۔ بے شک۔ تو دا کل ہیتاکو۔ اچھا، ولدا اول کہ ارے بندغ ہمو علاقہ ٹی رہینگک، جی۔ بحیثیت شاعر، جی۔ تو اسہ حساس است ظاہر ءِ، او تخک، حساس ذہن اسے تہ، او علاقہ نا دا پارے پار متاثر مریک، نی تینا علاقہ آن متاثر مسنس متنس؟ جی مسنن، بالکل، ای تینا زیدی آ۔ کل آن مست کرے تینا شاعری ٹی، زیدی تینا کرے شاعری ٹی ہیسنن مچ آ۔ اول تو حق جوڑ مریک کہ تینا علاقہ نا صفت ئسے نا کہ اصل ہندانے۔ کرینس کتنس تہ؟ کرینن، جی، بالکل۔ تو ننے بنف اول زیدی نا شعر اس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ واہ، دیارے بر ہرک کنا اینو۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ گچین موسم ارے اونا، بہارے بر ہرک اینو۔ واہ۔ نی دانا چار ما کنڈا، خنوس مش تے مثل دیوال۔ یعنی کہ وادی سے۔ ہاں۔ ہاؤ۔ نی دانا چھار ما کنڈا، خنوس مش تے مثل دیوال، داٹی قدرت نا رنگ آکو، قرارے بر ہرک اینو۔ واہ، ظاہر ہے، ظاہر ہے۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ نی سیل آ ہڑ خنوس داڑے تیار آ کل فصل آتے۔ نی سیل آ ہڑ خنوس داڑے تیار آ کل فصل آتے، زمینداری دا بزغر تا کشارے بر ہرک اینو۔ واہ، واہ۔ اخس زیبا ءِ تورانی دا گل بھٹ میزوالے ہر۔ اخس زیبا ءِ تورانی دا گل بھٹ میزوالے ہر، کہ نی پرپک دری لد نا ڈغارے بر ہرک اینو۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ چپوتڑ زرد ہنجیری ہرک کھوسو نا دیرے نی۔ صحیح۔ چپوتڑ زرد ہنجیری ہرک کھوسو نا دیرے نی۔ دا زیدی نا علاقہ کو۔ جی، زیدی نا علاقہ۔ دا موم بھٹ پیہن آ خل، شیخ شارے بر ہرک اینو۔ واہ۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ زیدی نا بندغ بنتہ بھاز مزہ ایتو تہ ننے مزہ تننگ۔ جی سر۔ جی ہو۔ نی بدا گورو ءِ ہر اندر آچ تو چھارو مچھی ءِ۔ او پکنک پوائنٹ اسے مخلوق جی۔ آئک۔ نی بدا گورو ءِ ہر اندر آچ تو چھارو مچھی ءِ۔ دا گھلنوٹ مشک و منجر نا تلارے بر ہرک اینو۔ واہ۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ منت وار۔ نی بدا گورو ءِ ہر اندر آچ تو چھارو مچھی ءِ۔ دا گھلنوٹ مشک و منجر نا تلارے بر ہرک اینو۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ دا ہر باب تو ارے زیبا، اخس بڑزا ءِ کھیر ہر باب تو کھیرتر نا بارڈر ءِ۔ جی، اوکا، بالکل۔ اوکا ایمون سندھ ءِ۔ جی، بالکل، یعنی ننا جہلاوان پاس بلوچستان نا جہلاوان نا و سندھ نا یعنی بارڈر۔ صحیح۔ دا ہر باب تو ارے زیبا، اخس بڑزا ءِ کھیرتر، کولاچی گاج ئنا جھل تا توارے بر ہرک اینو۔ واہ، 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 واہ۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ دا جھری واندڑی زیبا، شرف تارے اخس میران۔ دا جھری واندڑی زیبا، شرف تارے اخس میران۔ میران خاص شار ءِ تہ؟ جی، میران ہمو شار ءِ کہ ہراڑے شاہ کمال بابا نا واہ، مزار۔ واہ، واہ، واہ۔ جی، جی مرے، جی مرے۔ دا جھری واندڑی زیبا، شرف تارے اخس میران، کمال شاہ نا نی زیبا غا مزارے بر ہرک اینو۔ واہ۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ ہنر کودا سمان ءِ ہر، تھڑوک سکھنئی ایلو جامبو۔ اچھا، سمان نا پورا نما علاقہ ٹی ءِ؟ جی، سمان نا نیم ننا علاقہ ٹی ٹھیک ہے۔ زیدی ٹی ءِ۔ جی مرے، جی مرے۔ اوکا ہی تکرے والا وڈھ ٹی۔ ہاں، وڈھ ٹی۔ ہنر کودا سمان ءِ ہر، تھڑوک سکھنئی ایلو جامبو، پھریڑی کاٹو نا خیتا ندارے بر ہرک۔ واہ، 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 پھریڑی کاٹو نا خیتا بر ندارے ہر نی۔ ندارے بر ہرک اینو۔ دا مورو وال نوبت گوٹ، نورک اندی تو زیبا ءِ۔ دا مورو وال نوبت گوٹ، نورک اندی تو زیبا ءِ۔ درخت آکو مچ آتا قطارے بر ہرک اینو۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ دا جک کمبار و بھلرے جو، چوہڑ جی تو ہزار گنجی۔ واہ، واہ۔ مک تہ بندی۔ ہزار گنجی اس ہموڑے ارے؟ جی، ہزار گنجی ٹھیک سے ارے، ہے، بالکل۔ ٹھیک ہے۔ ہزار گنجی تقریباً ہر علاقہ ٹی ارے، بالکل۔ یعنی کہ اوڑے دنیا، مطلب، مختلف درخت آک مرور، فصل مرور اوڑے، شاید ہزار آ گنج آک مرور اوڑے۔ ہزار آ، ہاؤ۔ گنج آک۔ دا جک کمبار و بھلریجا، چوہڑ جی تو ہزار گنجی، براہوئی مہر نی کھوری، تھاسارے بر ہرک اینو۔ وطن زیدل کنا زیبا، دیارے بر ہرک اینو۔ گچین موسم ارے اونا، بہارے بر ہرک اینو۔ اصل ہندا مس شعر نے؟ جی، زیدی نا شعر ہندا۔ ہرا کہ زیدی نا علاقہ کس اوفتا بارٹ ننے معلومات تسس۔ جی۔ اور ہرا زیدی نا بندغ آکو، او ہم تینا علاقہ نا تعریف ءِ بنور، خوش مرور۔ بالکل۔ اور نی تینا حق ءِ ادا کریس۔ ای تینے حق ءِ ادا کریٹ، مستی اوفتے اور دوست مرے۔ دریا ءِ کوز ٹی بند کرینس۔ بالکل اور صحیح۔ انتہائی خوبصورت، ہرا کہ رد و بند ءِ تسس تا، ترتیب ءِ تسس تا، تسبیح نا خور آنبار خلفیسس تا۔ جی۔ بالکل نن کہ آسان جوڑاس کہ زیدی انت علاقہ سے اور اوٹی ہرا ہرا کہ ارے دیہات آکو، خلق آکو۔ خلق آکو۔ بھاز ننے مزہ بس۔ منت وار۔ چیک کتسا۔